Сайн, хүндэтэ харагшад! «Мэргэн үгэ» гэһэн мүрысөөнэй хабаадагша Эрдынеева Сэсэгма. «Угаймнай һалаа». Автор уншана. Үе сагай манан соо төөрөөгүй, үндэһэ бүхэтэй ехэ уг гарбалайнгаа утаһан һалаа улаан голоор дахажа, үе бүхэнэй мүшэр баглаа шэнжэлнэб. Газар эхын шанар һайтай хүрьһэндэ гүнзэгы бүхөөр үндэһэеэ тарааһан угайм эхэ модон үргэнөөр һалбараа, ургахаа шиидэһэн огторгойдо туласа. Надхан ургаһан бүдүүн томо гэшүүһэд найман хизаар, дүрбэн зүгтэ таранхай. Ногоон набшаар гэшүүһэн бүхэниинь һалбаржа, нариншье, бүдүүншье мүшэр болон асатанхай. Хүдэр бүхэ эхэ модоной хубида хуурай һалхяар үлеэлгэһэншье хаһа байха. Хүнхинэн шууяһан шуурга шамарганай үедэ хуха сохюулан унаһаншье һалаа ушарха. Үндэһэ бүхэтэй угайм эхэ модон үлгэн дэлхэйн нюруу дээгүүр таранхай. Үеын үедэ үнэр баян дэлгэрхэн, улам улам мандан хүгжэн һалбаранхай. Элинсэгһээ эхитэй угай эхэ модондо эжы абынгаа үринь боложо мүндэлһэн минии хубита түрэһэн хүүгэдэйм һалаахан мүшэр баглаа һалбаран надхажа эхилэнхэй.